Valla piiri pääl mõisa mõts, likõ ja turbanõ, sambladsõ' kuusõ', külmä põhjaga, toomõ' ni laasnaadi'. Ruusakuntõ pääl pedäjit püsüs. Latsõ' mõtsa ei lää', sääl eläs sadra. Vana' üüse ei lungi', sääl nätäs tuld. Kon korgõ' kalmu' ja kiviunigu', tänne om matõtu paruni kuld. Tuli paistus puiõ vahelt, suur ja lämmi. Tulõ ümbre maamehe', tsuvva' kuiusõ', nardsu' aurasõ'. Viitinä valla vaese' mehe', Kossõ mõisa asuniku'. Süäme' suurõ' ja lämmä'. Mõts müvväs krundõs, muist raotu, muist pistü. Mis pistü, saa palgis, mis raotu, saa räästet, mis künni pääl kasus, saa hindäle. Teemi tugõva' tarõ', puhta nukaga, tasadsõ' nurmõ', vassa päält vinklin, kooli ja meierei, lavvavabrigu. A kivi maa seen om ümärik. Vana sadra om tullu meeste sekkä, mõisa mõtsavaht eeläne. Tan tetäs sõõrumaad, sadra, kos püss om? Ei saa teile, poja', tan asumist. Kulutat küüdse', kivi om ümärik. Sälläsoonõ' kandõga tapati. Maa uhkas külmä, latsõ' siist pakõsõ'. Puul hätä tuugi viil, ta maa ei kõnõlõ inemisega. Tan ei ole teil midägi otsi. Sadra, mis murõtat, et maa ei kõnõla'? Kõnõla' mõtsan mädänü puuga. Puuga ma kõnõlõ, tsirguga, tõpraga. Esä sai arvu, mis kõrvu tõi tuul. Vanaesä, tuu kalmuga kõnõli. Tii' umast maha es jää' näide huul. Keä es taha', matõtu kurra kätt, ahuvarõmõ' hüvvä kätt. Nurmi pääl mõts kasus korgõ ku sain, ussaian lainõtas luhahain. Hõrakapuhma toomingas kump, tarõin läpätäs tarnalump. Pähütsin peesütäs pedäjäs, jalutsin laiotas jalajas, keskpaigan kuusõ' ja kandõ pääl raot. Pangaherr kinni lei ussõ! Müügilepingun nõudas nimme egäle krundile, õkva ku mõisalõ. Vällä jo mõõdetu näläne mõtsamaa, kvartalinumbrõ' kas tõtõst ei rahulda', kuradi saksa idealism. Maamõõtja avit' vällä, poolõ tunniga kirut' nime': Gornaja, Ploskaja, Berjozovskaja, Plohoi, Dvoinoi, Mnogougolnõi, hoi! Lollakas, nutikas Ivan. Eleti ello, palati päivi. Pall'o, keä lätsivä, mõnõ', keä jäivä. Turbasuun valgõl aol massinit vurist'. Jummal põvva ja räüsäga karist'. Tüü ja taiõlus kolhoosist sällän. Elo oll' muial, elo oll' vällän. Postkast ja bussi käändmise kotos. Kohes sa iks läät umast kotost? Miis lätt mõtsa, saag sällän, külm käsi süäme pääl. Kuldnaanõ kotun, kivi pudruanuman, võla' leeväkotin. Miis lätt sõtta, ta ei tiiä', kelle vasta ta lätt.